A mɔ wǐin hǔn ɖu, ɖu ée ná nyɔ́ nú we é. É má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, é tá wá kpé kɔ nú we bɔ a nǎ vǐ. Dóó nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá. Adɔdídó nɔ hɛn nǔ gblé dó mǐ wú. Kpɛ e ɖo alɔ gúdo ɔ́ gbé mɛ wɛ mǐ nɔ ɖe hwe gěgé nu, ló nɔ sɔ́ ɖaxó e ɖo alɔ xomɛ ɔ́ kɔn nyi gbě. Nǔ gěgé tíin bɔ mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná ko ɖu le tɔn, bɔ é sín adɔgblégblé mǐtɔn wú, bɔ ée é víví gbɔn é ɔ́, é jɛ́n mǐ ná ɖu gbɔn, bó ɖu xóxó ɔ́, é vɔ dó mǐ. Mi ma ka ko tunwun ɖɔ mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ ko nɔ dó lǒ bó ɖɔ lé, afin sá ɖu kpɛkpɛ nyɔ́ hú gbɔ̌ sá ɖu hohun ǎ cé? Nǔnywɛ́xó, ta 22 xixa mɛ 16. Mawu ní dó nú mi. É ɖabɔ.